Сайн байна, хүндэтэ нүхэд. Би Сергей Санхядов гэжэ нэрэтэйб. Мүнөөдэр яажа түрэл хэлэндээ орооб гэжэ хөөрэхэеэ һананаб. Зэ, нэн түрүүн өөр тухайгаа тобшоор зугаалхам. Би 1977 ондо Улаан-Үдэ хотодо түрөөб, эндэ томо болооб. Балшар бага наһанһаа түрэл хэлэеэ мэдэхэгүй байгааб. Бүхы наһаараа гансал ородоор зугаалдаг байгааб. Тиигээд 37 наһатайдаа Москва ниислэл хотодомнай хүдэлхэеэ ошооб. Тэндэ ажалдаа амжалта туйлааб, харин амар байдалда орожо ядааб. Юундэб гэхэдэ, Москвада ондоо яһанай хүнүүд хуу баран түрэл хэлэеэ мэдэхэ гэжэ ойлгооб. Тэдэнэр намайе харахада ехээр гайхажа байгаа. Жэшээнь, аба эжытэеэ ород хэлэн дээрэ утаһаар зугаалхадамни, тойрон байһан хүнүүд: «Энэ ямар һонин хүн гээшэб?» — гэжэ һанадаг байгаа. Эхэ эсэгэтэеэ түрэл хэлэн дээрэ зугаалхаяа яанаб. Нэгэтэ таксигаар ябажа, таксист хүнтэй зугаалхада, би түрэл хэлэеэ мэдэхэгүйб гэжэ хэлэмсээрни, тэрэ хүн дураа гуташоод, намтай зугаалхаяа болёо һэн. Саашаа гэртэмни хүрэтэр орой үгэ дуугүйхэнөөр ябажа ябаабди. Тиихэдэ би Москвада хүдэлхэдөө, дээгүүр тушаалаа эзэлээшье һаа, жаргалтай хүн болоогүй. Ажалайнгаа һүүлээр гансаараа үлөөд байхада, һанаа бодолдо баригдажа байгааб. Юундэ би буряад хүн хадаа түрэл хэлэн дээрэ зугаалжа шадахагүйбиб? Юундэ би уг гарбалаа мэдэхэгүйбиб? Би энэ дэлхэй дээрэ хэн гээшэбиб? Юунэй түлөө энэ хариин дайдада байдагбиб гэжэ асуудалнууд сэдьхэлыемни зобоогоод һаладаггүй. Тиихэдэ һэшхэлэй үбшэндэ нэрбэгдээд, амгалан унтахаяа болёо. Тиихэдэ түүхэеэ мэдэхэгүй хүниие тэмээн дээрэһээ нохой зууха, угаа мэдэхэгүй хүниие уһан дээрэһээ гал эдихэ гэжэ манай сэсэн үгые ойлгожо абааб. Өөрынгөө үгөөр хэлэхэдэ, түрэл хэлэеэ мэдэхэгүй хүн мүнгэтэйшье, амжалтатайшье болоходоо, жаргалтай хүн болодоггүй. Тиимэһээ амаралтада гараад, Улаан-Үдэдэ ниидэжэ ерээд, тоо баабаймни бага басагандань гүйшөөб. Уг гарбалаа мэдэхын түлөө. Тэрэмни 85 наһатай болоод, ородоор зугаалхаяа болёо. Тиигээд намда бүхы юумэ хуу буряадаар хөөрэжэ үгөө. Би тэрэ үедэ юушье ойлгожо ядааб. Харин бүхы хөөрөөень диктофоноор бэшэжэ абааб. Тэрэнэй һүүлдэ Москвада харижа ерээд, төөдэйнгөө хөөрөөень оршуулха гэжэ түрэл буряад хэлэ үзэжэ эхилээб. YouTube соо нэгэ ехэ туһатай «Буряадаар дуугараял» гэжэ түлэб бии юм. Тэрэниие хаража байгаад, би юрын богони буряад мэдүүлэлнүүдээр зугаалжа һурааб. Тэрэ аба эжытэеэ утаһаар зугаалхада, түрэл буряад хэлэн дээрэ зугаалжа орооб. Тиихэдэ 4 гаран жэл болоод, би ажалаа орхёод, Москваһаа гэртээ хариха гэжэ шиидэжэрхёоб. Тиигээд үндэр тушаалаа хаяһан тухайгаа мүнөө болотор оройдоо халагланагүйб. Юундэб гэхэдэ, һэшхэлэй үбшэн зоболон гэжэ намайе табижархёо. Мүнөө сэдьхэлээ заһаад, өөрынгөө халуун дайдада гэр бүлэтэеэ амархан зандаа байдагби. Тиигээд басагаяа түрэл хэлэндэ оруулжа байнаб. Тэрээндэ үбгэ төөдэй тухайгаа хөөрэжэ үгэдэгби. Юундэб гэхэдэ, би гэртээ харижа ерээд, ганса түрэл хэлэндээ ороо бэшэ, төөдэйнгөө хөөрөөень оршуулаад, гүрэнэй архив соо хүдэлжэ байгаад, угайнгаа модые бэшээд, удха узууртай хүн болошоо гээшэб. Тиимэһээ мүнөө би энэ дэлхэй дээрэ хэн гээшэбиб гэжэ асуудал намда үгы юм. Тиихэдэ өөрынгөө дүй дүршэл тухай би «Воки» гэжэ номоо бэшээд гаргааб. Энээнһээ гадна Анна Зуева гэжэ манай мэдээжэ сэтгүүлшэн басагатай хамтаараа «Амиды хэлэн» гэжэ түлэб бүтээгээд гаргаабди. Буряад хэлэ үзэхэ дуратай хүнүүдэй тула. Мүнөө би өөрынгөө YouTube гэрые Сергей Санхядов гэжэ нээгээд байнаб. Эндэ би буряад хэлэ тухаймнай һанаа бодолоороо хубаалдажа байнаб. Тиигээд таниие YouTube гэртээ урижа байнаб, хаража, тайлбаряа бэшэжэ байгаарайгты, захил хэгты даа. Зэ, тиимэ даа, намайе шагнаһандатнай баяртай байнаб. Дахин уулзатараа баяртай.